Grazie, signore Presidente. Dì vi chì e lettere di l'associ pigliemu, femu què, par avà, à nome di u gruppu Fà Populu Inseme, ponu mandà e lettere ch'elli volenu è purtacci in tribunale, noi ùn accittemu micca, què hè a prima risposta. Dopu, nant'à un livellu appena più puliticu, è appena più ghjuridicu. Hè stata fatta da u Presidente avà, ramintà chì st'Assemblea quì, dipoi u 1983, di a so prima deliberazione à favore di a lingua corsa. Micca maghjurità naziunalista, micca maghjurità naziunalista. Maghjurità di dritta à l'epica, 1983, sò 40 anni, più di 40 anni avà. Vogliu dì, hè un cosu, ùn si pò micca accittà. Più di 40 anni un'assemblea, qualsiasi u so culore puliticu, è ci sò stati voti trimendi, purtati da a maghjurità di l'epica di manca dinò, è avà voti purtati da e maghjurità, sfarente maghjurità naziunalisti, più di 40 anni. Quessu hè u primu affare. U secondu affare, aghju ascultatu cù primura, attenzione, u Presidente di u Cunsigliu esecutivu, è ci dice in a lettera chì hè stata mandata ch'elli s'appoghjanu nant'à a lege Toubon. S'aghju capitu, eh. Ma ùn dicenu micca chì a lege Toubon, n'emu digià parlatu in emiciculu, ma l'aghju à ripete cusì, forse per quelli chì ci ascoltanu è chì ùn c'eranu micca l'altra volta, emu à pudè avanzà. A lege Toubon hè stata mudificata da a lege Molac in u 2021. È a lege Molac in u 2021, dunque, mudificata da a raprisentazione à l'Assemblea naziunale in Parigi, dispone, avà, à l'articulu 21 di a lege Toubon, dunque, a lege Toubon mudificata, dice: « La loi Toubon, la présente loi, ne fait pas obstacle à l'usage des langues et aux actions en leur faveur. » Loi Toubon, modifiée en 2021. Questa lettera, o Sgiò Presidente, s'aghju capitu eiu, ùn ne face micca riferenza à questu l'articulu. Dunque, à un mumentu datu, quand'ellu si cunvucheghja u drittu è una lege, forse ci pudemu interrugà dinò nant'à e proprie lege francese, è l'aghju detta digià in emiciculu, chì ùn sò micca sempre rispittate. Dopu, vogliu dì, postu chì quì avemu un rapportu d'infurmazione di pettu à un ricorsu davanti à a Corte europea di i diritti di l'omu, dicendu chì tutti i trattati internaziunali, tutti i trattati internaziunali cumencianu à u so primu articulu, tutti i trattati, da una non discriminazione di pettu à a religione, di pettu à u culore di a pelle, di pettu à u sessu, à l'orientazione sessuale è di pettu à a lingua. Tutti i trattati internaziunali, è puru quelli europei, dunque, ratificati da a Francia, cumencianu cù guasi u listessu paragrafu, una non discriminazione di pettu à a lingua. È dunque, a dicu tranquillamente, in modu serenu in emiciculu, a Francia oghje, in u so inseme, ùn rispetta micca u dirittu internaziunale à livellu di e lingue. Chì l'affari sippinu detti, dicendu dinò chì hè stata mintata da u Presidente, aghju à insiste appena, vulè diritti in più pà a lingua corsa, ùn hè mancu appena vulè caccià diritti pà a lingua francese. Hè simpliciamente vulè diritti in più pà i Corsi è quelli chì volenu parlà a so lingua. Ùn hè micca vulè caccià diritti à a lingua francese. Je suis peut-être pas le mieux placé pour dire ça, nous sommes attachés à la langue française, il n'y a aucun problème là-dessus. Vulemu simpliciamente pudè interagisce in e duie lingue oghje di u populu corsu, pà esse bislingui, plurilingui, tranquillamente. Dire, et il y a beaucoup de spécialistes du droit dans cet hémicycle, il y a beaucoup d'avocats et services juridiques. Si on s'interroge fondamentalement sur ce qu'est le droit, le droit, sans être moi-même un spécialiste, ce n'est pas ma formation, mais j'ai cru comprendre que le droit, c'était l'organisation de nos interactions sociales. Et le droit vient régir nos interactions sociales. Cumu vulete una siconda chì no possimu accittà chì u dirittu urganizessi a sclusione? Ùn a pudemu micca accittà. È, vogliu dì, ùn hè micca pussibule. Ùn pudemu micca accittà à un mumentu datu un sistema à livellu francese chì tocca a Corsica, chì vene à urganizà a sclusione di su populu, chì vene à urganizà a sclusione di l'interazzione suciale di su populu è a lingua chì hè a nostra, è noi ùn dicemu micca chì u corsu deve esse impiegatu in modu sclusivu in permanenza. Dicemu simpliciamente chì à livellu di u dirittu, u lucutore, u populu corsu, a nostra ghjente, i nostri figlioli deve esse prutetti, pà ùn avè micca sta cumeria quì in permanenza. Mi si pare chì in emiciculu femu a dimustrazione permanente chì no semu liati à a lingua francese, ma chì no semu dinò di core, d'istintu, di pinsamentu è dumane di dirittu liati à a lingua corsa. Dunque, noi dicemu simpliciamente chì avà ci n'hè una techja, sò 40 anni chì l'affare dura, avà ci n'hè veramente una techja tutti i ghjorni di riceve un email, di riceve un curriere, di riceve un cosu, d'esse attaccati in ghjustizia è tuttu, avà ci vole ch'ella cambi, avemu una finestra quì di qualchì mese pà pudè fà cambià l'affare, noi emu à mette tuttu u nostru pesu pà pudè cambià a lege, perchè ùn tocca micca à u populu corsu à cambià. À ringrazià vi. À ringrazià vi.